Hello paidbah. Pait, katæ da em heini ha lad u yah cha thaw pynman ki ya ka housie bumper 55 lak, wa ka thaw yadaw u yong Thadan wa u Kthem Ning, u Kthem Das u Maning. Pait, kiwa poi na Jwai, na Khyrim, ka tai ka la, tai ne tai neng, daw yoo phi kani ka khilon wa soo, daw yoo phi wa thoh ta manar tai rong. Tuber Dorbar Chnong, Tuber Kmai Chnong. Ani ka surok u yah phi cha thaw cha madan pynleh ki ya ka housie bad madan yadaw mo. Kiwa poi wan na East Jaintia wan, da mar poi ki, da yoo ki ne khilon heini mo. Tæ ton lai ne ni khilon hadooh u poi madan mo, paidbah. Tæ ka madan leh kawa em ha khap pot border. Kawi ka border Tuber Kmai Chnong, kawi wan ka border kawa ong ki ka Tuber Sohshrieh. Ani madan em ko mar khap pot mo. Hello guys, katæ da em heini ha chnong Tuber, i thaw pynleh ki ya ka bumper housie 55 lak. Bad leh daw em ka yadaw masi ha katæ ka sngi 31 tarik. Wa da pynlai leh da ka Dorbar Chnong Tuber Kmai Chnong. Tæ kamwa da yoo phi nadooh i tene wa sdang u psiah chini lad u thaw pynman ki, da em ka signboard. Tæ kiwa wan na poh West Jaintia, na tai na Khasi, bad iwa poi ne ni na East Jaintia, da yoo phi nong, da patai tene, iwa poi ne tai daw yoo phi ka signboard, iwa poi na wah leh daw yoo phi ka signboard. Tæ phi ya bood wan tene luti wa nga la. Tæ atat hadooh poi phi madan. Tæ ni tene em signboard u psiah phi, tang phi pait wan chibet ka daw liwan. Sñiawbha, u mih na wi tæ wan surok u liwan, iwa liwan cha wah, iwa liwan cha West Jaintia wa cha Khyrim. Wi u surok liwan ki, u liwan cha East Jaintia, wi u surok liwan ki. Heini ym boi tæ ni ka block, nadooh ka parking leh wa biang, waroh jait man kiwa biang. Tæ si sui, se wi chooh chooh leh kwah chooh pynbna. Tæ kamwa da yoh jingtip na liang wa chnong, wa da pyrchah wa da maham leh, wa inu inu i, iwa wan dih jingdih nabar. Tæ khamtam hapoh ane compound hane area wa da pynman ki kani ka field, ym chah de ki u dih wa nabar mo. Kam ong tæ wa waroh i jait jingdih da booh lut ki, da pynlai lut da ki, tæ kyrpad ya phi kiwa jooh wen bha ya dih jingdih chini cha yaw field. Tæ ha tæ sngi tæ la lam yoh jingbit phi, tæ ym boi rah inu inu jait jingdih u dih phi, khamtam hapoh kani ka area wa da pynleh da ka Dorbar Chnong Tuber Kmai Chnong mo. Hapoh tæ 100 kilometer ong ki. Tæ dep ne tæ wan. Chooh chooh leh wa ha katæ ka sngi 31 tarik da em ka yadaw masi, man ka yadaw leh man ko bang bha na hadooh tæ. Tæ wa da ong u heh chnong ya nga am u nong pyntip wa ha tæ sngi 31 tarik. Tæ ya kmo yong i, dei u ya burom keliang mo. Tæ da yoo tip hi nga toh uwi ne mano YouTuber nongring yadaw masi i por manchwa. Tæ arpus lem khana nga ya phi ne khubor. Ne khubor nga dang dep chah phone nga na ki heh, ong ki man kamtam nu SP ne DC, ong kiwa ham upload yadaw de. Da maham ki cha ki heh chnong, da maham ki chini nong sna field, da maham ki chnu chnu. Tæ ani toh i para Khasi Pnar i, yoh ku khih khan. Tæ ma yoh sa ya rah hoi leh pyrchah i. Tæ lada i leh pyrchah i, tæ tikna ne field wa jooh ya pynman i daw dooh i ka. Tæ ani man a jingkyrpad a jingapil yong nga ya phi ki paidbah waroh wa pait ya ni video. Tæ sñiawbha ya chim kti lang wa ka action yadaw, wa u pyndooh noh ya ka ring yadaw masi. Tæ yoh u man leh a wa lai bait, yoh u man leh u dam u mih a manu manu. Tæ ani man a jingkyrpad yong nga phi. Ha tæ sngi da maham tang e u heh chnong yong nga leh Tuber Kmai Chnong, wa inu inu iwa chem u, iwa ring video, iwa thap chapoh itu, a jingbakla toh yong ki ne bynta kani ka field. Waroh jait a jingbakla yong ki, ym em de a jingbakla yong chnong. Tæ wat hadooh a case leh yi, ane chnong e ya ki, lada ki leh tam ki. Tæ nga na liang yong nga mana wi ne wa, han yoo phi nga mana mni leh taman, mana wi ne wa komo, mana wi ne wa ya share ya ni wi chi wi. Tæ nga nin ham khep leh. Mar su tip e ya kato khubor na u tre sna field ong ym hoi de sna video wa da pan jingbit na u DC, tæ da ong DC wa ym hoi de u like ki video chwa chaneng. Tæ ni tæ daw nga nin da yoo phi nga, da boon kiwa yoo nga. Thaw man u nongring video na man pynban u volunteer u yarap ya katu ka mkhep. Tæ ni tæ daw tæ nga ya chim kti lang wa ki neibhah ki. Pyrkhat lada nga leh pyrchah nga ya, tæ waroh East Jaintia, West Jaintia waroh ktah wa ki. Tæ du namta yong nga hi. Tæ nga hap pyrkhat namta yong ki. Ym hoi leh u mih manu manu. Tæ ani toh hap ya hap ya pyrkhat lang ki ka ma i ba. Ym hoi u leh bor ba i. Tæ kamwa da yoo phi nu nu i field wa sna ki, ha chwa wai masi ki da pynbna kiwa ym hoi de u ring video, ym hoi de u ring video. Tæ em kam toh nga i sne ni, mo u ya share i para tam para pdok para Khasi Pnar i. Tæ da yoo phi nga ha to sngi yadaw Setiaw Pringaw leh nga hadooh katæ leh wa ym pu em upload ya phi, neibhah kiwa da dep chah phone ha, wa ym boi upload. Tæ wa jur wa rai chrai ini heh leh, wa toh wa like itu video wa Setiaw Pringaw. Tæ ni tæ daw da maham tang e ki, wa ya booh pathan da case wa e, ya du pathan pynman field. Tæ ni tæ daw tæ appeal ha phi, wa da, ani appeal yong nga leh, lang ba, ki heh hi, wa nga yoo, wa pynbna ha phi ya kani ka mynta wa tæ. Tæ da em leh hi ni ha Tuber Kmai Chnong, ka jingpynkhreh yong ki leh man kiwa da dep, ka stage dadooh ki trep masi leh man kiwa da dep, dadooh ki stall kiwa phær wa phær, hadooh ki dukan cha leh man kiwa da dep, sa so ker ki ya ki side wall. Tæ dep tæ ni, ha katæ sngi le wi tæ du poi phi, man leh, yow man leh wa da dep khreh waroh i liang. Tæ su su leh, na liang kani ka bumper housie leh, ha katu upload nyngkong man ko 54 lak. Tæ ong huria phi wa bakla na ki nongchna fete. Ymtoh wa bakla na nongchna fete. Wa bakla na u tre wa print ya kani ka housie. Hei thaw booh katu 5 lak bakla 2 lak da booh u ka 1 lak, ni tæ daw da hiar ka prize 1 lak. Tæ ham ya kulmar re paidbah, ani ymtoh de wa bakla da ki nongpynlai fete, wa bakla na u nong print ya kani ka housie. Tæ amateur phær pynbai dep di. Ya tæ sngi u poi phi leh i prize da pynbiang ki ya phi. Hadooh u dap ya tæ 55 lak hi. Tæ chong sa phi ya u ya poi phi u ya pynchongchit phi ya kani ka fete wa da pynlai da ka dorbar chnong Tuber Kmai Chnong. Tæ kamwa da pynsñiaw ha phi ya tæ ne heini psiah phi leh sup hadooh mih phi leh sup. Tæ nadooh ki parking wa booh kari phi leh man ki kiwa biang nadong chadong. Tæ khublei chiboon, tæ da yoo phi leh, da boon ki video wa da lai kiwa lai Nangbah, u Nangkyrchan wa u Leheh. Tæ ka jingyakhun yong ki leh man ko 48 minit. Tæ ka jingappeal yong ki bru an pu por yaleh, ong ki a jop da rah ba u Nangkyrchan ka, neibhah da kame doh be u da tam bor be u. Tang hatæ sngi iwa yoo dei khmat tæ man mar khongpong. Hapoh 25 minit, chapoh mut u Nangkyrchan u yut. Tæ du bha wa yoo i paidbah wa psiah cha madan. Tæ da chah, da neh u Nangkyrchan hadooh 48 minit. Mynte i bor leh tam Leheh, i buit leh tam o, i dung leh tam o, waroh jait tam o. Tæ jop o, jop sup o. Boon bha i tæ sngi hadooh utu pring mi da leh utu bayong utu leh u jop o, boon bha i masi. Tæ phi nang comment hi ngai wa, i masi wa kwah phi comment ha tæ sngi clear. Tæ nga u pyntip ya phi ha next video. Tæ kat tæ yow pynyoo phi ka madan, tæ pynyoo phi ka stage kiwa da dap chna ki ma. Tæ sa iwi dang hi kwah u support phi nga, kam ki fan yong nga. Tæ phær hi, tæ boon hi kiwa beiñ leh ong ki, yoo khi i me, tang i video yadaw ri yoi, yoo khi i me, du program hi, unsubscribe ka channel me. Tæ boon iwa tim si, boon iwa ye, tæ phær hi nga re em u karan de na, chong ha ki hi, i ye wa i toh ki leh, leh hi, tang i ye wa i toh nga u leh, nga la u leh nga. Tæ du tæ hi. Ton lai ya ki program kiwa chakhmat. Iwa nak sñiawtooh, nak sñiawtooh hi. Kham tam than o tæ pyrthai da sio. Tæ ymtoh de dai ten tei por wa lai bru da sla da deng. Tæ kat tæ de sula la da lai bru da brat mai. Tæ iwa nang pynheh ka jabieng yong ki la nang pynheh hi. Iwa ym pu si jabieng yong ki leh. Tæ nang pyrchang u ya pyntoh wa kani ka pyrthai wa juk wa ini katæ ma. Ton lai cha ka madan cha parking, lai cha ki stage, lai cha waroh jait ma. Ki masi leh yu tu dang brai, sniang brai u poi. Tæ yu ti jan hania ha da 31 tarik jan Ktem wa u Yong Thadan leh jan da poi ki. Ma paidbah, ton lai stage do. Da jan dep ki u pynkhreh ya ka madan. Pait. Tai tai ka dukan cha, ka tai tai ka trep masi. Kani heini ka stage. Yoo. Ka thaw yadaw toh kani wa yeñ nga heini, ka parking toh chakse itu, ka parking toh chatai. Hatai cha pdeng lum la parking. Yoo phi nga tæ ne, netu surok nong, lai neta ki lon mih ha unu surok nong. Tæ nga kat u mih wan nga u lai wan nga netu. Mih wan nga chatai. U mih wan nga chatai mo. Tæ daw pynyoo phi thaw u mih nga leh, yoo phi sup bha, hatæ sngi u psiah phi u mih phi leh man ko wa sup bha, wa pyn aram bha ya phi, ym boi teiñ boi serwa. Heini man jingpynkhreh man ko biang bha nadong chadong. Bakla tæ man, hatæ tæ man. Yow boi leh se man. Ki item wa daw booh ki tæ sngi. Ki stall ki toh kitai, kitai mo. Nadooh ki nongdai ticket housie, ki khle thad, khle siar, kitai waroh yoo. Pait parking du heini da yoo. Pait tai chatai wa booh kari, tu chatu pdeng booh kari. Yoo, tai chatai da parking, tu chatu pdeng lum da parking. Chatu leh da booh parking hi yoo. Jingpynkhreh man ko da jan dep hi. Yoo phi nong, ki masi leh man kiwa da ready hi, wa da poi hi. La ar tylli. Ma. Tæ di skem tæ. Tæ di skem. Tai, tai, tai ne ba. Yoo phi kat tæ ne wan psiah a naitai nong. Tæ kat tæ wan psiah a mih wan a neini yoo phi nong, sup bha. Iwa wan natai East Jaintia, hadu liwan ki psiah ki na, hadu liwan wan ki na, uli ti lai cha West Jaintia. Tæ wa poi na West Jaintia wan, u mih wan ki na surok lai cha East Jaintia. Yoo phi psiah nga di em ki lon nong. Tang hadu liwan wan nga em ki lon de. Kani ka lad kiwa poi na West Jaintia na poh Khasi. Tæ neini wan u psiah phi, u poi phi hatæ madan u pynleh ki, ki madan wa ong ki border Tuber Kmai Chnong, border Tuber Sohchre.